Sirang pohong lemong di sei rumah. Yuhu, halo samuanya, baku dapa lagi deng kita pe video. Awal video kita mo manimpang jo dulu ka sana ini rumah, baru abis bangun tidor kita pe anak-anak yang doon, tidor siang ne maksudnya. Nyanda talalu berantakan, mar kase bagus-bagus jo dulu ka sana supaya pas mo tidor malam so nyanda talalu berantakan lagi. Ini video kita ambe sore-sore, nah dapa lia to depe matahari so mo terbenam sadiki le. Karena ini jendela ada mangada di sebelah barat ken doon. Eh iyo toh, kalau matahari terbenam di sebelah barat toh. Maklum juga siang nyaku mama-mama lengkali otak so ja lelet, astaga, so ada depe jurus lupa-lupa dang. Kong BTW, anyway, busway, akhir-akhir ini kita ada mo sibuk-sibuk rempong-rempong, pokoknya nanti ngoni saksikan jo di kita pe video-video selanjutnya. Karena ada sesuatu dan lain hal, napa kita mo spill jo dulu kita pe kerusuhan di dalam rumah. Oh tolong, ngoni lia talimburan skali. Jadi ini keadaan memang diharuskan karena ada sesuatu dan lain hal yang musti kita mo beking di rumah. Lanjut, kita mo se manimpang jo dulu ini salah satu sudut di dalam kamar. Ini kita pe meja kaca, oh tolong, so punung deng anak-anak pe mainan, pokoknya so segala macam di situ. Kita mo se manimpang jo dulu ka sana karena kita ada mo bamanimpang le di luar. Astaga, satu tambung tu karja mo beking. Berusaha kase manimpang ala kadarnya jo plang-plang supaya nyanda jadi beban iyo to. Yang penting ini meja deng ini di lante so dapa lia nyanda terlalu banya barang. Aman lah pokoknya pemandangan. Biar kalo depe rapi skali nanti mo se usahakan. Untuk saat ini yang masih aman-aman, kalo mo dibilang ini ruangan kamar ini dang. Karena kalo di luar udah sama deng kapal pica sama deng ngoni da lia tadi. Pokoknya kita ada urusan, ada proyek besar yang kita musti mo beking ini satu dua hari ini. Ngoni ikuti jo akang, jangan bosan-bosan ne bauni-bauni kita pe video. Nah, ini kita angka jo dulu ini sesapu supaya pemandangan jadi plong iyo to. Kita taru di hook jo dulu pa dia kong lanjut. Ini kita mo kaluar, mo pi ba apa deken kita. So buka pintu bagini, keker-keker cuaca. Aduh, panas fugado dari tadi siang. Pake solop jo dulu ken doon kong ayo let's go. Sama deng kita da bilang di awal video, kita ada mo pi sirang pohong lemong di sei rumah. Nah, apa tu sirang-sirang kita so ambe, mari jo lia sama-sama kita mo pi basirang pohong lemong. Sekaligus kita mo pi keker kita pe pohong gedi yang so rimbun-rimbun skali ha. So lama skali to ngoni nda lia ta pe pohong gedi di sebelah rumah, napa e? So pe rimbun-rimbun deng pe tinggi-tinggi skali. Kong kita pe pohong-pohong lemong ini lagi depe banya-banya buah katu e. Dari buah yang so sadiki babesar sampe tu baru pucuk-pucuk masih ada. Biar akhir-akhir ini banya jo tu ja baciri karna angin kancang, mar pokoknya masih banya yang bertahan. Jadi musti ja siram hari-hari katu pa dorang. Sana itu pohong-pohong gedi, huhui, so subur-subur skali dorang, so pe tinggi-tinggi lei. Oke, abis kita basirang pohong lemong, langsung jo kita mo pi maso jo ulang di rumah, karna kita ada dapa pikir tadi kote kita ada bapesan bras di babang ojol. Itu bras masih di muka rumah, jadi kita mo pi angka jo dulu, kong kita mo cek depe isi. Kita ada pesan bras dua merek, karna tu merek biasa kita ja bli, oh tolong, so susah ja cari. Kita beli dua supaya mo cek apa ini merek dua-dua le enak atau nyanda, supaya ada pilihan laeng to kalo mo babli bras. Da berharap-berharap le ini, semoga tu bras yang depe merek biasa kita ja bli so mo rame ulang, so mo ada ulang dang, nda stenga mati. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Jangan lupa like deng komen ne. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!